ዲበ ህሌኩም ሰላማት ነትከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መታቅበለትና ምን እሊ እንደ እትሌና አክባር ለሰዓት እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከለዐባይ ርእስ ለአክባር እቡ እግል ንብደር። ኤረትርያ ዲብ ራብዓይት ደውረት እድንያይ ተቅሪር ቀደመት። እብ መናሰበት 33ይት ሰነት ዒድ ሕርየት ኤረትርያ ለአትነዘመት ሳምን ሕርየት መዳርስ አቅሊም ምግብ ከሰተት። እት አቁርደት ፍንጌ ሐረስቶት ወሰብ ምህነት ሐርስ ለህሌት ዕላቀት እንደ ደቀበት እተይ እግል ልዕበ ለአመመ ተእሂል ተሀየበ። ጀርመን ዲብ ባንካት እትሓድ አውሮፓ ጅሙድ ለሀለ ማል ሩስያ ዲብ ሰዳይት ዩክሬን እግል ልውዐል ለአትቀደመ ይማም አየደት። ሩስያ ወጀዚረት ወደውለት ሳኦ ቶሜ ናይ ዐስከርየት ወአምን እትፋቅያት ፈረመያ። ውዛረት ድፋዕ ብሪጣንያ ሀድፍ ለወደ ህጁም ሳይበር ክምሰል ገብአ ዒማታት አክባር ሸርሐያ። ተፋሲል አክባር ዲቡ እግል ንትዐዴ ቱ። ኤረትርያ ማሌ 6 ማዮ ዲብ ራብዓይት ደውረት ናይላ ዲብ መነዘመት መጅልስ ቅራን ለገብእ እድንያይ ናይ ሒን ተቅሪር ዲብ ሻረከት፣ እሊ ለተሌ ተፋሲል ሓሊ ሐሰን ሓሊ እግል ልቀድም እግልና ቱ። ኤረትርያ ማሌ ስስ ዮም ራብዓይት ደውረት ናይላ ዲብ ክለን አንፋር ድወል ለልትቀደም እድንያይ ናይ ሒን ተቅሪር ቀደመት። እተ ሐቆ ድህር ዲብ ጀኔቫ እተ ሀላ መክተብ መነዘመት መጅልስ ቅራን እግል መደት 3 ሳዐት ለአተላላ ወዝያድ 100 ድወል ረአየን ለሀበያ እቱ ጽበጥ ለልትቀደም እቱ ህድግ፣ ወፍድ ኤርትርያ ረአይ፣ ዐገል ወአግቡይ ሽቅል ኤርትርያ እብ ዋድሕ በሊስ ሀበ። ለወፍድ ሸከረት ሄራር ዐማር አግዳሄ ብሩር ረይም አውለውየት ለለሀይብ፣ ዲብ ዐዳለት እጅትማዕየት ለለአምን ናይ ሕኩመት ኤርትርያ ሳብት ዐግል እስትራተጂ ክምቱ ወደሐ። ለወፍድ እንደ አትላ፣ ሰበብ አደጎት ፈዓልየት ገለ በራምጃት ለእብ አሜሪካ ወእትሓድ አውሮባ ዲብ ኤረትርያ ልትቀረር ለሀላ ምን ቃኑን ወመስኡልየት በራ ላቱ መነዕ በንበን ክምቱ ሸርሐ። አንፋር ቤት ጎማት ሕቁቅ ወድ አዳም ለኤረትርያ ዲብ መጃል ዓፍየት፣ ሕቁቅ አጀኒት ወአንሳት እብ ዓመት ዲብ ዐማር ወእቅትሳድ ስጅልታ ለህሌት ዐቦት እንደ ሐመደያ፣ ለበራምጅ እብ ፋይሐት ገበይ እግል አተላሌ ትፋነያ። ወፍድ ኤርትርያ እት ደንጎበ፣ ኤርትርያ ለእብ ብሑሳት እብ ምስምሰ ሕቁቅ ወድ አዳም ገብእ ለሀላ ዐዳዋት እንደ ጋብሀት፣ እግል ብዕድ እንደ ኢገብእ፣ እግል ሸዐብ ለናይ ዐማር በራምጃት እባ ትወቀለት ደረጀት እግል ተአተላልዩ ክምቱ ገለድ ቤአ። ንሐምደካ ሓሊ ሐሰን። ደማነት ሰላም እብ ሰባት እባ ትብል ስቅራት፣ እብ መናሰበት 33ይት ሰነት ዒድ ሕርየት ኤረትርያ ለአትነዘመት ሳምን ሕርየት መዳርስ አቅሊም ምግብ፣ ዮም 7 ማዩ ረስሚ ትከሰተት። ተፋሲል ናይ እሊ ከበር፣ መሐመድ እድሪስ መሐመድ እግል ልቀድም እግልና ቱ። ሕነ ኖስና ሳሕ፣ ሕነ ኖስና ለፍክርና ሳሕ፣ ሕነ ኖስና ለሕርያና ሳሕ፣ ሕነ ኖስና አባሬና ግድም ፀሓይና ፈግረት፣ ብሻራትና ውቲር ስድት ሓልፈት፣ አሰናይና በሊ እንትስነት። ደማነት ሰላም እብ ሰባት እባ ትብል ስቅራት፣ እብ መናሰበት 33ይት ሰነት ዒድ ሕርየት ለትነዘመ፣ ሳምን ሕርየት መዳርስ አቅሊም ምግብ ዮም 7 ማዮ ረስሚ ትከሰተ። ሓክም አቅሊም ምግብ አሰይድ ፍስሃየ ሀይሌ ወመስኡል ሽኡን ተንዚም ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ ዩስፍ ሳይቅ ዲበ ሐድረው እተ መናሰበት፣ መስኡል ፈሬዕ ተዕሊም አሰይድ በላይ ሀብተጋብር ዲበ ቀደመያ ከሊመት፣ ሕርየት ኤሪትርያ እግል ትምጸእ እግል ዝያድ 30 ሰነት ለአተላላ ስዱድ ወክድ ወለጠልበዩ ዐውል ቃሊ እንደ አሸራ፣ ለሐልፈ ታሪክና ወዐጃይቦታትና እብ ዋጅብ ዲብ ሸባብ ደረሰ እግል ልትሐላለፍ፣ መጅተማዕ እብ ዓመት ዋልዴን ህዬ እብ ፍንቱይ እብ እህትማም እግል ልክደሞ እቱ አትፋቀደ። እግል ብዝሔና ወዲቡ ለህሌት ግርመት ወውሕደት፣ እግል ታሪክ ንዳልና፣ እግል ሄራር በራምጅ ዐማርና፣ ክምሰልሁመ ዓዳትና ለትሸሬሕ ሳምን ሕርየት መዳርስ፣ ዲብ ነወሮት በራምጅ ዒድ ሕርየት ወሓለፎት ቅየም ለሀለ እሉ ዶር እብ ቀሎ-ቀሎ ክምሰል ኢልትረኤ፣ መመቅረሓይ ሳምን ሕርየት መዳርስ አቅሊም ምግብ መምህር ዑቅበስላሴ ተወልደ ሸርሐ። አስክ 20 ማዮ ለልአተላሌ ሳምን ሕርየት መዳርስ አቅሊም ምግብ፣ ምን ረውደት አስክ ካልኣይት ደረጀት ዲበ ሀላ፣ 256 መዳርስ እግል ልግባእ ቱ። ለዓደት መክሰቲ ደረሳ መአንብታይት ወምግባይት ደረጀት መዳርስ ሕጁባም አብርሀ ባህታ፣ መድረሰት ዐወት፣ መድረሰት ፍረ ሰላም፣ ረውደት ረሓቦት ክምሰልሁማ፣ መድረሰት ደንደን እበ አቅረበው መዳሊት ፈን ጋምል ዐላ። ሕነ ኖስና ሳሕ፣ ሕነ ኖስና ለፍክርና ሳሕ፣ ሕነ ኖስና ለሕርያና ሳሕ፣ ነኖስና አባሬና ግድም ፀሓይነ ፈግረት ብሸራት ነው። ፈርዕ ውዛረት ሐርስ አቅሊም ጋሽ በርከ ዲብ አቁርደት ፍንጌ ሐረስቶት ወሰብ ምህነት ሐርስ ለህሌት ዕላቀት እንደ ደቀበት እተይ እግል ልዕበ ለአመመ ተእሂል ሀባ። ለምን 33 እዳረት ደዋይሕ ምዴርያት ከርከበት፣ ድጌ፣ ፎርቶ ሳዋ፣ አቁርደት፣ ሎጎ ዐንሰባ፣ መንሱራ፣ ሞጎሎ፣ ባርንቶ ወስነይ ለአመጸው 50 ሰብ መቅደረት ሐርስ ለተሀየበ ተእሂል ዲብ አብሳር ወመሳልሕ ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ አከዶት ደማነት ነብረ አዳም ወንዋይ፣ ረዘቆት ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን፣ አብሳር ዳፍዖት ባልዒን ወአግቡይ ድድ ባልዒን ወሸነኮቱ፣ መትነፋዕ ሽፍር ጠቢዐት ወቅዛ ለበ ሙነት ዲበ ልብል አርእስ ለረከዘ ዐላ። ለተእሂል ለሀበው ሰብ ምህነት፣ ሰብ ምህነት ሐርስ ዲብ ረአስ ለቦም ቱ አምር እት ወጅሆት ሐረስቶት፣ ጀሜዕ ሐብረ ሐርስ ወአዳቀቦት እተይ እግል ልተብዑ ለወጅብ አግቡይ እግል ልስባቅ እተ ክምስልሁመ፣ መሰል ሰኔት ሐረስቶት ዲብ አፍርዮት ቅዛ ለበ ሙነት እግል ክሉ ወዲብ ክሉ እግል ለሀሌ ለልትነሰእ ምስዳራት ወእግል ልትነሰእ ለቡ እግል ልትአከድ ክምሰል ሰደ አፍሀመው። ለተእሂል ለሀበው አምር ለልትከሰብ ምኑ ወተጃርብ ለልትባደሎ ዲቡ ክምሰልቱ እንደ ሐበረው፣ ህዬ ክእነ ለመስል ተእሂል እግል ልተላሌ አትፋቀደው። እት ምዴርየት አፍዐበት ናይ ዓዳት ወርያደት ሳምን መትነዛም ሸባብ ሸቃላ ወደረሳ ምን ዮም 1 እስክ 3 ማዩ ሰርገለት። እተ በርናምጅ አምር ዓም፣ ወዐዝ፣ መክሐዳ፣ አሽዓር፣ ርያደት ወብዕድ ወራታት ፍንገ ደረሳ መዳርስ ምግባይት ወካልኣይት ደረጀት እተ ክምስልሁመ ሸቃላ ሸባብ እብ ሸክል ጅግረ ገብአ። መስኡል መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ ዲበ ምዴርየት ሻብ ሙሰ መሐመድ ስዒድ፣ እግደ ሀደፍ ለሳምን አዳቀቦት ወጠንየት ወውሕደት፣ መትባዳል ተጃርብ ወቅድረት ወሰዋልፍ ምጅተማዕ ሕፍዘት ወዲብ አጅያል ዐደዮቱ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ እግል ኩሎም ለበርናምጅ እግል ልትዐወት ክድመት ለቀደመው ጀሃት ሐምዴሁ ቀደመ። መስኡል ስያሰት ወተንዚም መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እብ ጀህቱ፣ ለበርናምጅ ክፋል ናይለ ሸባብ ብቅዓም እግል ልትበነው ለገብእ ጅህድ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ እባ ትወቀለት ክምሰል ልተላሌ አፍሀመ። ሙዲር ምዴርየት አፍዐበት አሰይድ አሕመድ መሐመድ ኑር ረጀብ ወካትብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ ሳልሕ ጃብር እብ ጀህቱ፣ ዲበ መጽእ ወክድ እብ ጽበጥ ወጅንስ ለሔሰ ሳምን እግል ትትነዘም መጦር መሕበር እንዴ ባጥረው ምኖም ለልጠለብ ክምሰል ለአገዱ አከደው። እተ መናሰበት 6 ወሬሕ ምህነት ለአደርሰው 69 ሸባብመ ደሐረው። እት አቅሊም ዐንሰባ እግል መዋሰላት ግምጪት ለዐለት ምን ሽብህ መዲነት ኤደን እንዴ ትበገሰት ሽዕብ ሰለባ ወደብረሲና ለትገይስ 20 ኪሎ ሜትር ለሪመ ገበይ ረድምየት እብ ኬዋ ትሰኒ ህሌት። ለባካት እብ ውሒዝ ዲብ ከርብ ዲብ መዋሰላት መሻክል ሰብብ ክምሰል ጸንሐ ለሐበረው መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ኤደን፣ ሽዕብ ሰለባ ወደብረሲና፣ ቀደም ከረም እብ መሻረከት ሰብ ምህነት ለአተለ ወራታት፣ ካርዖት መዳንን ወሸቅየት መጃሪ ልሰርገል ክምሰል ሀላ ሸርሐው። መሻረከት ሸዕብ እበ ከስስ ህዬ፣ ክል አምዕል ዲብ ኩሉ ለእዳራት ደዋይሕ 700 ነፈር ክምሰል ሸቁ ወንየት ዛይደት እበ ክምሰል ከድሞ ሐበረው። እሊ ካጥ እሊ፣ ክል ሰነት እብ ውሒዝ ዲብ ከርብ ዲብ መናበረት መታክል ገብእ ክምሰል ሀለ ለሐበረው ስካን እብ ጀህቶም፣ እግደ መትነፍዐት ናይ እሊ ብጉስ ለሀላ ናይ አሳናይ ሽቅል ህቶም ሰበት ቶም፣ እብ መሰባል ክምሰል ለአተላልወ እንደ አከደው ሰዳይት ማሽኔሪ ጠልበው። ለአትገብእ ህሌት ኬዋ ምን ዮም 1 አብሪል እንደ አንበተት ትተላለ ለህሌት ዲብ ገብእ አዜመ እግል ትተላለ ክምሰልቱ ለረከብናሀ ሐብሬ አፍሀመት። እት አቅሊም ምግብ ስካን 17 እዳረት ደዋይሕ ምዴርየት ጋለ ነፍሒ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወሸትል ወካርዖት መዳንን ሰርጉለ ክምሰል ህለው፣ ላምን አንበት ወርሕ ጃንዋሪ ሰነት 2024 እንደ አንበተት ትሰርገል ህሌት ኬዋ ዐማር፣ ሸቅየት ወአስነዮት እክረት ወሻርዖት እርድ ሐርስ ክምሰል ከምክም መስኡል መክተብ ሐርስ እተ ምዴርየት አሰይድ ሀብተማርያም አመናይ ሸርሐ። እበ ክል አምዕል ዝያድ 4000 ሸዐብ ሻርክ እተ ለሀለ ኬዋ፣ አስክ እለ ዝያድ 170,000 ምትር እክረት ሐዲስ እብ ጨበል ወዝያድ 15,000 ምትር ምክዐብ አሽርዓት ህዬ እብ እመን ልሻቀ ዲብ ሀላ፣ 176,000 ምትር ምክዐብ ክምሰል ሰና ተአመረ። ምሽተርከት ዲብ ሀበዋ ሐብሬ፣ መንፈዐት ላ ስርጉል ለሀላ ወራታት ኬዋ ዲበ ሐልፈያ ሰኖታት ሰበት ረአዋ፣ እብ ክለ ቅድረቶም እግል ልክደሞ ክምሰልቶም አከደው። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብላትና አክባር ቃበት ዐድ ልታብዕ ጸንሐኩም። አደሄ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ ቱ። ጀርመን እት ባንካት እትሓድ አውሮፓ ጅሙድ ለሀለ ማል ሩስያ ዲብ ሰዳይት ዩክሬን እግል ልውዐል እበ እትሓድ ለአትቀደመ ይማም አየደቱ። እትሓድ አውሮፓ ሰዓ ምታይት ናይለ ማል ዲብ ሰዳይት ዐስከርየት ዩክሬን እግል ልውዐል ዲበ ሐልፈ ወርሕ ማርስ ይማም ክም ቀደመ ልትአመር። ለይማም ለአየደ ቻንስለር ጀርመን ኦላፍ ሾልዝ፣ ዐዱ እግል ፈዓልየቱ ክምሰል ከድም አፍሀመ። ለበዝሐ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ጅሙዳተ ለህለያ 300 ቢልዮን ዶላር ማል ሩስያ ዲብ ባንካት እትሓድ አውሮፓ ክምሰል ሀለ ልትሀደግ። ሕኩመት ሩስያ ለማል ሐቆ ትገለማ፣ ዲበ ቀራር ለሓለፈያ ለተአትሐዘ ምስዳር ክምሰል ነስመ ተሐዝር ጻንሐት ተ። ገሊም ማል ምስዳር ቃኑን ክምሰል ኢኮን ለአሸርሐው ሰብ መቅደረት፣ ዲብ ፍዕል ሐቆ ወዐለ ፍንጌ ሩስያ ወድወል ምውዳቅ ጸሓይ ለዐለ መሻክል እግል ልትኬለም ክም ቀድርመ ለሐብሮ። ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ሐርብ ዩክሬን እብ እንደ አመስመሰየ ዲብ ሩስያ ለቀረረያሁ መኔዕ ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት ምኑመ ተቃሪር ለአፍህም። ለሐርብ እብ ህድግ ሌጠ እግል ልስከብ ክምሰል ቀድር ብዝሓም ሰብ መቅደረት ሸርሖ ጻንሓም ቶም። ሩስያ ወጀዚረት ወደውለት ላታ ሳኦ ቶሜ ፕሪንቺፔ ናይ ዐስከርየት ወአምን እትፋቅያት ፈረመያ። እብ አሳስላ ምን ዮም 6 ማዩ ዲብ ፍዕል ለትውዕል እትፋቅየት ክልኤላ ደውለት ናይ ሕበር ተድሪብ ዐስከርየት ወአምን ወጎማት ክምሰል ከምክም ለወራታት እግል ሊደያ ክምሰል ቱመ ተአመራ። ለእትፋቅየት ዲብ ጋብሆት እራብ ዶር ሰኒ ክምሰል ለህሌ እግለ ሰብ ሰልጠት ክልኤላ ደውለት ሐበረው። ሩስያ ቀደም እለ ምስል ማሊ፣ ኒጀር፣ ቡርኪና ፋሶ ክእነ ላትመስል እትፋቅያት ፍርምት ክምሰል ዐለት ተቃሪር ለአፍህም። ውዛረት ድፋዕ ብሪጣንያ ህድፍ ለወደ ህጁም ሳይበር ክምሰል ገብአ ዒማታት አክባር ሰብ ሰልጠት ለዐድ እንዴ ዘክረያ ሸርሐያ። እበ ህጁም ዐስሮታት ባንካት ወሕሳባት አፍራድ ለአመመ ክምሰል ዐለ ውዛረት ድፋዕ አሜሪካ ትእምርት ህሌት። እበ ህጁም ለጀሬት ከሳር ለሸርሕ ሐብሬ ምንመ አለቡ፣ ቀደም እለ ዲብ ብሪጣንያ ምነ ገብአ ክእኒ ለመስል አሕዳስ ለደቀበ ክምሰል ዐላመ ትሸርሐ። ሕኩመት ብሪጣንያ ለህጁም እብ መን ክምሰል ገብአ ሐብሬ ረስምየት ምንመ ኢሀበት፣ ገሌ ሰብ ሰልጠት ብሪጣንያ ላኪን እብ ቻይና ለገብአ ክምሰልቱ ሸርሖ ህለው። ምናተ፣ ቻይና ዐደ ህጁም ሳይበር ክምሰል ትትቃወም ወአሰቅቅ ለሸርሐት ውዛረት ካርጅየት ቻይና፣ ሰብ ሰልጠት ብሪጣንያ ለሀበው ሸሬሕ አሳስ ክምሰል አለቡ እፍህምት ህሌት። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብላትና አክባር እንዴ ነአተምም፣ እግለ አክባር ለሐልፈዮም አርእስ አክባር እንዴ ደጋምና ግን ንሳራሕ። ኤረትርያ ዲብ ራብዓይት ደውረ እድንያይ ናይ ሒን ተቅሪር ቀደመት። ዲብ አቅሊም ምግብ ሳምን ሕርየት መዳርስ አንበተት። ዲብ አቅርደት ተእሂል እግል ሐረስቶት ወሰብ ምህነት ሐርስ ተሀየበ። ጀርመን ቃድየት ገሊም ማል ናይ ሩስያ እቡ ክምሰል ትትከበቶ አትአመረት። ሩስያ ወሳኦ ቶማ እትፋቅያት ዐስከርየት ወአምን ወደያ። እት ብሪጣንያ ህጁማት ሳይበር ክምሰል ገብአ ሸርሐ። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብላትና አክባር እትለ ተማ። እሰላመት ንሐድገኩም።